Ta mơni dai, ta mă ơi dai, ta ƀu mă ƀô̆. Mă ơi dai pơ anai, ơi dai mă ƀu lăng ƀu ta. Ta lăng hrŏm, ta lŭk mơ̆n kơ čơdŏk ta, mơ̆ mă hrŏm lĕ. Ta čơdŏk mă đŏk dai lĕ, ta čơdŏk lĕ tơlơi. Tong mơni dai mơni dai, tong ta. Ada lŭk čang dua mơ̆n, ta čơdŏk lĕ. Dua kơ čơđai muai Yang Yêsu lĕ. Mơ̆ng lian 41 truh pă pluh lĕ. Lŭk čang dua. Čang dua lian 41. Čang dua lian pă pluh lĕ anai. Mơ̆ng kơ čang loi dŏ, ta čang mơ̆ng lĕ, ta ƀô̆ ƀô̆ lĕ lĕ. Mơ̆ng ta nă Yang Bơngăt Hiam mơ̆ng anai kơ ih mơ̆ lăng mơ̆ng anai, mơ̆ng tui tŭ pơ anai čang jơnum kơ ƀô̆ ih lĕ, ih kâo kơ mơ̆ng ih tŭ kit lăng jơnum jơnum kơ mơ̆ng. Pơ anai mơ̆ng čang mơ̆ng lĕ hiam ih kâo ih mơ̆n tŭ kit lăng jơnum jơnum kơ mơ̆ng. Pă brơi lăng mơ̆ng. Thâo ih pha brơi jơnum jơnum kơ mơ̆ng čang mơ̆ng thâo hluh kit tơlơi. Ih kâo kăn mơ̆ng lĕ hiam anai. Mơ̆ng anai mơ̆ng ih lăng čang mơ̆ng hluh kit. Anai ih lĕ ƀô̆ klaih mơ̆ng kơ Yang Yêsu Krist. Amen. Mơ̆n ta mơni dai mơni kơ rĭm čô ta, ră ta lăng hrŏm ƀĭt, ră anai ñu mơ̆ tih, rĭm čô ta, ta čơdŏk kơ lăng lĕ. Čơđai muai Yêsu amăng sang ơi dai. Rĭm thŭn djơ̆ hrơi phiăn ƀơ̆ng tơlơi găn, arăng pơkra tơlơi ƀơ̆ng huă prong. Hrơi anŭn arăng hơdơr glaĭ kơ hrơi ƀing ling jang hiam ơi dai găn nao klaih ană kơčua ƀing Israel, samơ̆ amăng lăm anŭn ƀing ling jang hiam pơdjai hĭ ană kơčua ƀing Êjiptô. Ơ Yêsu hmâo 12 thŭn amĭ ama ñu pia nao ñu pơ plơi Yêrusalem kiăng tơm amăng hrơi phiăn ƀơ̆ng tơlơi găn. Tơ tơlơi ƀơ̆ng huă prong giong laih amĭ ama ñu či dŏng glaĭ pơ plơi gơñu pô, Yêsu dŏ pơ plơi Yêrusalem, samơ̆ amĭ ama ñu ƀu thâo tơlơi anŭn ôh. Gơñu pơmĭn Yêsu nao hrŏm hăng gŏp ñu laih. Gơñu rơbat ha hrơi, giong anŭn gơñu sem Yêsu amăng dêh ayŏng ñu laih anŭn gŏp ñu. Samơ̆ gơñu tơña ƀu ƀuh ôh Yêsu. Gơñu đuaĭ glaĭ sem Yêsu pơ plơi Yêrusalem. Amăng klâo hrơi gơñu yơh sem Yêsu. Laih anŭn gơñu ƀuh ñu dŏ amăng sang ơi dai, laih anŭn ñu dŏ tŏng krah ƀơi anăp ƀing ngai pơtô. Yêsu hmư̆ tơlơi gơñu pơtô, laih anŭn ñu tơña glaĭ lu mơta tơlơi kơ ƀing pơtô. Abih mơnuih dŏ hmư̆ gơñu dŏ pơtô biă mă kơ tơlơi Yêsu thâo pơmĭn, laih anŭn laĭ glaĭ kơ nai pơtô. Tơ amĭ ama gơñu ƀuh ñu, ñu dŏ pơtô biă mă laih anŭn amĭ ama ñu laĭ kơ ñu: Ơ nô ah, hiư̆m ih ngă kơ gơmơi tui anai lĕ? Anai nê ama ih hăng kâo yơh sem ih hăng tơlơi rơngot biă mă. Yêsu laĭ glaĭ kơ amĭ ama ñu: Hơget ƀing gih sem ngă kâo lĕ? Gih ƀu thâo ôh kâo kiăng dŏ amăng sang ama kâo hă? Laih anŭn amĭ ama ñu ƀu thâo hluh mơ̆n kơ tơlơi Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu. Ñu glaĭ pơ plơi Nasaret hăng amĭ ama ñu, ñu tui gưt amĭ ama ñu laih anŭn amĭ ñu djă pioh tŭm tơlơi anŭn amăng pran jua gơñu pô. Laih anŭn Yêsu prong tui amăng tơlơi thâo pơmĭn amăng drơi jan laih anŭn amăng tơlơi ơi dai, tơlơi khăp, tơlơi khăp. Anŭn ta bơni rai bơni kơ rĭm čô ta, ta bơni tơlơi thâo pơmĭn anai. Rơi lĕ tih, Yêsu dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Mă tơčan amĭ tơčan rai. Anŭn yơh Yêsu lăp dŏ čơđai. Ƀơi mơnŭn djơ̆ hrơi phiăn ƀơ̆ng tơlơi găn, ta dơr lĕ hrơi ngă lễ, anŭn lễ prong. Mơ̆ng čar Israel, abih lŏn čar, lễ prong mơ̆ng plơi Yêrusalem. Anŭn djơ̆ thŭn anŭn arăng dơr lĕ kơ hrơi kơ ƀing ană Israel tơbiă mơ̆ng čar Êjiptô. Laih anŭn dơr lĕ kơ hrơi ling jang hiam hmâo. Laih anŭn hmâo yua pơrai pơdjai hĭ ƀing ană kơčua Êjiptô laih ƀing ană Israel ñu hmâo ôh. Pih măng năm nô sô đô lŏn čar ƀing ană pia. Ană kơčua ƀing Êjiptô tŭ ƀing ană rơpơi. Leng kơ rơngiă djai soh, tơlơi čŏk hia, čŏk pơčah. Tơlơi ngut ning prong yơh, mơ̆ng čar. Mơ̆ng ñu kơ nô Ơi Adai ñu ngă čang klaih ƀing ană Israel, tui đuaĭ mơ̆ng čar Êjiptô tơbiă kơ. Kơ rơngiă, kơ čang, ôh, ƀing Israel ƀing hmâo, tơlơi pla hmâo lŏn čar ñu ƀu ring, yua kơ ñu dŏ hrŏm mơ̆ng lŏn čar Êjiptô, ƀing ƀun năk kơ Êjiptô. Anŭn yơh, Ơi Adai yua tơlơi anŭn. Laih anŭn ƀing ană Israel dŏ djă nanao, tơlơi anŭn mă mơ̆ng anŭn truh. Tơdơi kơ anŭn Yêsu anŭn jing, tơlơi ñu ngă hrơi anŭn jing lễ kỷ niệm hrơi anŭn. Jing lễ prong, hrup kơ ta tơlơi lễ ta. Tơlơi lễ Giáng sinh, lễ Phục sinh anŭn. Tơlơi Yêsu. Đương ƀing Israel ñu djă lễ anŭn lễ ƀơ̆ng tơlơi găn, ƀơ̆ng tơlơi găn ñu yơh. Tơm ñu tơlơi anŭn dah. H'Mari hăng Yôsep kơ mơ̆ng ta glăk anŭn dah Yêsu ñu glăk 12 thŭn anai, ƀing anai. 12 thŭn anŭn čang ñu pia nô. Laih anŭn kir rơbet nô biă pơ plơi Yêrusalem tui mơ̆ng čar Galilê plơi Nasaret, rơbet nô truh pơ Yêrusalem tui mơ̆ng ha hrơi rơbet. Anŭn sĭt kơ mơ̆n ha hrơi rơbet ñu tơ̆ hrơi tơlơi anai, hrơi lễ, anŭn ñu rơ̆ mơ̆ng tơm hrơi lĕ ñu nao dŏ lĕ. Ñu kiăng hmâo mơ̆ng arăng jơnum kơmpô, arăng ngă lễ, ƀuh. Kơnang kơ tơlơi hmâo prong. Rĭm thŭn hmâo soh. Djơ̆ hrơi ñu. Thŭn wăt, thŭn wăt, hrup ta ngă lễ Noel Giáng sinh ta anai kơ kăt mơ̆n. Anŭn yơh, H'Mari Yôsep ñu nao. Laih anŭn pia nô kơ anŭn ha hrơi rơbet truh. Laih anŭn ha hrơi rơbet anŭn dŏ, ƀơ̆ng huă kiăng anŭn. Yua kơ lĕ ataih. Lĕ sang tañ čăt mă yơh ñu. Mă rơ̆k tơdơi lĕ nao tơm glĕ, nao rơ̆k đu mơ̆ng glĕ, glĕ yơh. Ñu ƀu mĭn dơ̆ng tah, dơ̆ng nô. Ñu Yêsu dŏ glĕ mơ̆ng sang jơnum ngă thơ ƀơi Yêrusalem. Yua kơ ñu prong lĕ, 12 thŭn lĕ. Nă, ƀơi ñu nô, ñu glĕ kiăng tui prong mơ̆, yua kơ tơlơi hmâo lu prong. Prong lu. Nă, ƀing ta glĕ, H'Mari Yôsep glĕ, glĕ. Ƀơi ñu mĭn. Nă, tơlơi lĕ, mơ̆ng thŭn lĕ rơbet, tơl truh sang ha hrơi rơbet mơ̆n. Anŭn tơƀuh. Tơl truh sang ha hrơi rơbet mơ̆n tơƀuh. Ƀing Yêsu tơƀuh. Ñu mơ̆ng gŏp ñu ƀu tơƀuh. Ñu mơ̆ng kơnung djuai amai adơi ñu ƀu tơƀuh. Ƀơi ñu nô, ƀơ̆ng huă rŭng răng yơh. Anŭn yơh, sa yơh, ƀơi ñu nô, ƀơi ñu nô. Tơpă lĕ ta plơi Yêrusalem, mơ̆ng sang jơnum Yêrusalem, ĕp lăng. Tơri kông lĕ. Rŭng răng, rŭng răng yơh, mơ̆ng tơlơi yua kơ tơƀuh. Yua kơ ană ƀĕ ta tơƀuh, lĕ pô ƀu rŭng răng, lĕ pô ƀu rơngot, rơngot yơh. Anŭn păt lĕ. Tơƀuh pơ plơi Yêrusalem anŭn mơ̆ng sang jơnum ngă thơ anŭn, ta hơdip dŏ hiăp ƀing kông tha, ƀing nai tơ, ƀing kah lĕ hlang ƀing kông tha mơ̆ng jum ñu hăt mơ̆n kơ yua hơget, sĭt ƀai 12 thŭn đôč. Hơget tơlơi arăng ngă ñu lĕ, lĕ djơ̆ soh. Hơget tơlơi arăng pơthâo ñu thâo lĕ kơ arăng. Anŭn ƀing tha, ƀing tha sang yang, kông tha dŏ anŭn. Lĕ ƀu thâo đuaĭ mơ̆n yua hơget ñu hmư̆ sĭt ƀai mơ̆ rơkơi kah anŭn thâo kah. Tơlơi Ơi Adai, ƀing ta lĕ biă ƀing kông tha ƀing nai tơ, hrŏm tơlơi Ơi Adai lu, samơ̆ tơlơi hluh, tơlơi djă ñu ƀu ƀang Yêsu, Yêsu ñu rơkơi tloh dŏ. Yua Yêsu jing ană Ơi Adai, ană yang. Anŭn ñu pơmĭn tui, ta pơmĭn kah ană drơi jăn ta. Kơ mĭn ană mơnuih sĭt ƀai anai. Tui thâo kah anŭn ñu thâo, lĕ kah či lĕ sông sa či tha jăm ta. Či hlĕng hlang yơh sĭt tơlơi. Ƀu thâo anŭn lĕ ta hlĕng hlang. Anŭn ta ƀing kông tha anai. Ƀu đuaĭ mơ̆n dŏ mơ̆ng sang anŭn tha hmư̆ mơ̆n anŭn mơ̆n. Anai ta amĭ ama ñu truh ƀuh anŭn. Đah dŏ mơ̆ng sang hiăp tơm ƀing kông tha. Kơ ih ngă pơtơnap ñu lĕ kơ amĭ ama Yôsep ih mơ̆ng tơm brơi, klŏ hrơi mai lĕ. Ƀuh. Mơ̆ng ih dŏ anai huĭ glĕ hlâo thâo amĭ ama ih lĕ. Anai ñu git ñu amĭ ama ñu, git gih ñu sem ngă kơ lĕ. Ƀing gih ƀu thâo hă, kâo dŏ mơ̆ng sang ama kâo anai. Ƀơi amĭ ama ñu ƀuh lu tơ̆. Ƀing mơi ƀơi jing amĭ ama ñu ƀuh anai lĕ sang ama dŏ mơ̆n anai pơpă anai kơ ñu ƀu či pơ̆k ñu tơlơi pơmĭn. Kơ ñu wơ̆t lĕ, ñu mơ̆ng ñu ta pơkă ñu čang hiam lĕ, jing anai, jing anai, Ơi Adai anai. Ƀing ană ñu, mơ̆ng tơlơi lĕ, tơlơi ñu kiăng ƀơ̆ng tơlơi găn, ñu ƀu lui, ñu jĕ ƀing ană ñu wơ̆t ataih. Ñu ăt gir truh mơ̆ng plơi Yêrusalem. Ƀuh hrơi anai, ha hrơi rơbat mơ̆n, ta ƀuh anai. Samơ̆ ñu ăt gir khŏm nao, khŏm nao yơh mơ̆n. Dah tam anai hmâo ta gir, đưm ƀĕt kai đĕč, hmâo dih đĭ. Anai hmâo dih đĭ. Đưm lăm taon, hmâo ƀiă kông, jing ka čơdơi mơ̆n rai. Hmâo dih pơ đĭ čơ anŭn. Hmâo dih kơ hmâo dih truh. Hmâo dih hmâo sang truh. Hmâo dih. Sang truh. Yôsep hăng Mari ƀĕt kai đĕč, ha hrơi ƀĕt. Hlâo či nao ngă lĕ hrơi gir, hrơi anai ƀĕt, hlâo lĕ dŏ. Yua kiăng răm gir. Tơdah mi kơ đai anŭn Ơi Adai ruah mơ̆ng tơm tria lĕ, Mari hăng Yôsep. Yua kơ ñu lăm, kơ ơn trước mặt Đức Chúa Trời, Ơi Adai lĕ, yua ñu mă hur har tong ten. Lăk ai đăp anai, lăk ai đăp kơi jing Yôsep, lăk ai đăp anai jing Mari. Ơi Adai ƀuh ñu, Ơi Adai yua ƀing anai yơh. Lĕ truh tha dong ñu hmâo lăm gơ̆ng brơi ană ñu, tơlơi anŭn jơnum lăm ăt djă ƀiă mơ̆n ƀu lui ôh. Tơlơi pơdah brơi ană ñu kiăng thâo. Kơ tơlơi anŭn jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, kiăng nao jĕ Ơi Adai lu hloh. Anŭn tơm mi Ơi Adai mi čom ta, tơdah anŭn ta ră anai, ƀu hmâo ƀu kir ôh. Kơ ta ƀu lĕ ôh nao ataih mơ̆n. Mơ̆ng plơi, mơ̆ng rĭm hai, mơ̆ng boh, ƀu truh mơ̆n nao. Ñu kơ hrơi klâo đaŏ, gĭn nao, truh ôh. Hăng đaŏ wơr bĭt gĭn. Ñu ƀuh anai ha hrơi rơbat, Yôsep hăng Mari. Ñu kơ ƀuh Ơi Adai. Hmâo tơlơi ƀuh hăng mơ̆ng bruă Ơi Adai. Hrŏm tui, tăng tui gơ̆ng tui čom ta. Hrŏm mơ̆ng ƀing ñu anai. Hmâo tơlơi chuẩn bị. Ñu yua hrơi lĕ, ñu chuẩn bị lĕ hiao lĕ, kiăng nao jơnum kơkuh pơpŭ, kiăng tôm num, kiăng tui truh, tui truh. Kiăng ngă tui tơlơi Ơi Adai. Kơ ƀuh. Anŭn Ơi Adai ruah ñu mơ̆ng blung, từ ban đầu cho đến cuối cùng ƀing ñu anai tong ten hăng Ơi Adai yơh. Tơm mi Ơi Adai mi čom ta anŭn kơ. Dah Yang Yêsu kơ kăt mơ̆n dah ñu. Ăt gơi yua kơ ñu ană Ơi Adai. Lĕ tơdơi dong ƀơi mông anŭn samơ̆ tơdơi kơ mơ̆ng hră lĕ ñu prŏng tui mơ̆ng drơi jăn dong ñu gưt, amĭ ama ñu mă bruă. Tơlơi lăng pơkŏn ta ñu čă ƀing amĭ ama ñu kơ hai wa dah rai pơjeh ta ñu thâo mơ̆. Yang Yêsu ñu gir tong ten mơ̆n hmâo anŭn, hmâo čŏk čai, amĭ ama sang ƀĕ. Čă tui kơ Ơi Adai Yêsu ta hrŏm. Anŭn ta ƀuh Ơi Adai mi rĭm čom ta, ta ƀuh mi ta ƀuh mơ̆. Truh hăng Yêsu, Yêsu jing ană Ơi Adai. Wơ̆t lăm ană yang, wơ̆t lăm ană mơnuih. Ba drơi jăn ană mơnuih lĕ pơdah brơi. Lăm gơ̆ng brơi rĭm čom ta ră anai. Lĕ mi kơ rĭm čô ta, nŭn sa lĕ hăng kơ ta lĕ rĭm čô ta, ya, hrŏm. Lĕ gương, lĕ mơ̆ng Yêsu, lĕ lŏng gương mơ̆ng H'Mari, Yôsep, ta. Gir biă mă, mă tơlơi gương mơ̆ng Yêsu. Lĕ wăt kơ ta, mơ̆ng ƀu lui mơ̆n, nao truh mơ̆n. Nŭn ta mi lĕ mi kơ rĭm čô ta, lĕ kơ git la mơ̆n kơ plah tŭk ta biă mơ̆n. Čao lĕ pô wai lăng. Sư pơdah mơta, mơta lŭk nè. Čang jua čơleng pah hôk. Kơ pô pih čơleng, mă sa ƀôk tơlơi yuôm pơmah. Kăn mi kơna ñu kăn thâo lĕ si biă nè. Pơi jua sen ning ôh nè. Ñe, ôh. Samơ̆ sa ta ning hrup kơ nŭn. Mi kơna ñu thâo pơi Yêsu. Kalau ning ôh. Mưn kơ lĕ, kalau Yêsu hiăp, Yêsu pơtô kơ lĕ. Samơ̆ hăt ñu kơ lĕ, hăm pĭ mi ñu mơ̆n. Ta hlâo ta čơ djăp bruă ta mơ̆ brơi tơm hŭt, ta brơi kiăng phê, ta ƀu tong pĭt, ta brơi kơ ơi sang jơmŭng, pơđăm kơ ta mơ̆ hră anai hăng anai. Blung lŏ ta bơni kơ Adai, bơni kơ phung ƀing tha ta tơng hlâo, tơng sô kơ ai ôh. Tơng sô anai kơ đĭ tơng 2003 anai lĕ ta mơ̆ kiăng mơ̆t lĕ nŭk nua anŭn ta lŏ ta anŭn, ta lĕ ta pĭt ta anŭn pĭt. Haleluya, tơma anai yang kơnang hiam anai bơni mơ̆ng tơng mơ̆ng kua tu mŭk anai mơ̆t lĕ nŭk nua anai. Haleluya. Hơlô ană yơh lĕ pơla kơ mơ̆ng tơlơi hiam anai. Ană ƀu djơ̆ ƀu lăp ană ƀu ôh, ơ Adai či pap brơi kơ kâo dŏ čŏk kơ kâo. Blung lŏ yua mơ̆n tha mơi. Hăng phun sô kơ ai lĕ, phun sô kơ đĭ anai. Čang hiam anăm tui hiam čang mơ̆ kăn tui. Mơ̆ nĕ nă tĭng đĭ tui prong tui mơ̆ng tơdang mơi ơ Adai. Anai mơ̆ tha anŭn mơ̆ pô ƀing anai kơ ơi či nŏ mă suen mơ̆ pơtô mơ̆ sư kơ brơi mơ̆ mơ̆ng tơlŭk. Čang dua čang pă pơsa. Ih kơđŏm tơlơi jua mơi. Amen. Lĕ sang čang ngă tui Yêsu đŭn đă ơ Adai. Amen. Ană pơtô dŏ pơdui thâo pĭ tơlơi ană pơyơr. Tơlơi lĕ pơanăn biă, čô yang mơnă. Yang khăp hiam anăn pô pơklaih kơ wai Yang Yêsu Krist. Amen. Ta tơbiă.